Angu buhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu, mai ndawa kata wulakung eti nda, ba ta pikirinya na lumung da, la acara Pamaringu Eti, la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndiit pa ta dihanya na pulu i Miri, mala upa kua kata hurung na i Miri la hamayang da. Miri ma makanjakanya na awang mangadu malata wihinya na tana matangara, mamaru patika la hangga la mandapu mu. Diha na Miri, ihing manya la padiha na pulu Miri, hawanjir ha liwin eti kananding ma, matawa na ngahu matua mu nyuma, ka na ajar nyawa liwin eti ma atu marangga atu. La tamu na ana mbuha Miri Yehu Karitu, ba ma patakanya na hamayang ma. Amingu. Angu buhanggu, na pulu i Miri jadi jiaka na papiti da wiling la buku renungan Wasiat. Jadi jiaka la hurat na nunang Matiu la kawudu 18 dalaru na pa 12 na mawana. Mala nggiki na na pangadang nyi, jaka ningu atu maningu mbimbi hangahu ngiu. Taka na heu wiling nu la mbimbi dangu na mbulangu. Nggiki wana kanu na tau. Jiang maka duna ba na dunja-kunja nuda da mbimbi da ma 99 da la tandula hi na laku pahimbu ya na mbimbi na mambulangu. Ta ngalang ba kita nya kawuhuk na na mawana na kudu taka na pawilingu. Angu buhanggu, la luri nyuta tau ta rihi tembinya pa nali na mabokulu wilingu nali na makudu. Ngera na nya, na tau na mawulu ta rihi tembinya pa wiling na tau na mamila. Dangu wai, na tau na mahakola jangga ta rihi tembinya pa wilingu na tau na manda hakola. Angu buhanggu. i Yehu na wuanda li ajar wiling la hau pangerangu na mbimbi na mambulangu. Na heu na mbimbi na mambulangu pahimbu ya. Hi na dunja-kunja da 99 ngiu la pinu palindi. Jaka jiaka na pangerang yana. Jaka ta kanandinya dang jaka ta patandanya liwin eti kananding da. Nda na ngalang mapadunangga pamai la patandang da. Taka i Yehu na wuanda li ajar. Dang na pakawandi ya. Nadu, jia pa kina heu mbimbi na mambulangu na pawiling di parihing maka du nyuta tau. Kanadu mbu ndaba na na tau na rihi pawiling mapa. Jia pangukai na atu tau ka nda na pawiling ka la hangga angu na patau taka la hangga na i Ala na pawiling. Angu buhanggu. Jia batu na mbu ndaba na na tau na mbu kuai la yehu ka na tembi angu na patau. Dangu ka ambu na taru ka ba mata tau. La hangga angu da patau nyuta kabunggur na i Miri mahakudu wangu anda. Talanga nda na tembi mbuta angu da patau. Taka na pangadang na matuna nu nda pangadang na i Miri a ya. Nggamu bia na manda tembi angu na patau na mahutu na nda na kataku a ya i Miri. Jia ba tanu angu buhanggu beri kabunggur na i Miri. Nyuta na paaunda la patembi ha nyuda. Jia paka hakudu ada dangu ka nda na pawiling ka la nyuta. Nadu ba jiha nyuda maka da panda tembi nda dangu da manda pawiling hanggang la nyuta. Taka jiha da mamangunya duna na hanganji na i Ala. Amin. Mai nda ta li hamayang. Miri Ama la awang, hala manyaka la padiha na pulu mu. Matawa ka na jadi wa balang la tihu wala katuturu, prihing ma ba ma palaku ya ka la luri maka haulud haulud du pitu wiling rihin nahu lulu nuka. Amingu. Angu buhanggu, hupu na la nu ana diha nda na pulu i Miri, ambu marumba ambu la pa like dang la pa subscribe ya, dangu mai ndawa kata paberinya na pulu i Miri, prihing ma la angu da patau na matundunya Miri Yehu Karitu. Amin.